Pak'ab'ox, ch'amik inte' k'ajtsyaj tama uk'ab'a' e Morwar Ojroner Ch'orti'. K'ani kawaryo'x ke' tara turo'n taka inkojt pak'ab', xe' ajch'ujrer ub'an tama uyototir e Morwar Ojroner Ch'orti'. K'ani kojron takar e ajk'in ira twa' uyaryo'n, pues, tuk'a morwar watar, jayte' ujab' ukojko, yi b'an ub'an, pues, kochwa' ub'ijnu jaxir ke' o'b'na o'jron tama e ojroner Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx winik ke' ne't awajk'o'n ajam sajmi ira. Tuk'a ak'ab'a' yi tuk'a morwar wate't? Ne'n nik'ab'a' jax e Ángel Pérez Espino, wate'n tama e morwarir Wareruch, jax kawojroner jax e Ch'orti', ne'n nijab' 70. Tiktik e morwar kana'ta ke' warix asatpa yi ay xe' e ch'om maxtak, ijch'oktak xe' ma'chi'x k'ani o'jronob'. Yi b'an ub'an e tata'b'irob' xe' ma'chi'x k'ani ukanse umaxtakob'. Tuk'a awaryob' twa' ma'chi usatyob' kawojroner? Ayan me'yra desconocido xe' umenerob' kawojroner, kapya'r pak'ab' xe' watar La Unión, a'rob'nob' to ke' región Ch'orti', pero casi uyaju unajpesob'ix tuno'r lo que es e cultura maya Ch'orti'. O'njron takarox ke' tuk'ot war uyaju uyakto asatpa e cultura maya, no'n tamar kojron, tamar kacheri, tamar katurer, tamar kache nacer. Me'yra yaja' cosa ke' ma'chi kache conocer ub'an, por lo menos uyutirir e te', tuno'r lo que ayan tama katurer, pero ma'chi kana'ta exactamente uk'ab'a'. Yab'arb'irix taka e yaja' nakpat ojroner. Mix ja'x exactamente kojron ub'an koche ixob' ani turanob' kanoyob', o'jronob' ani, ya tama tuno'r mix ja'x, manix yab'arb'ir o'jronob' koche kojroner no'n kone'r. Kochwa' inkojt pak'ab' ke' ne't uyub'e't to yojron tama kawojroner Ch'orti', wate't tama e morwar ya' Wareruch, tuk'a ab'ijnu ne't tama ab'ijnusyaj yaja'? Twa' kojron taka propio kawojroner yi kocha kojron, yi lo que kache conocer poco, por lo menos uyutir algún te'. Cuando kay xano'n ani, me'yra cosa kay kache practicar, kawirse kab'a entre no'n takax ke' katurer tama e yaja' morwarir. Kana'ta ke' ne't ja'x inkojt ajpak'ab' ajch'ujrer tama e Morwar Ojroner Ch'orti'. Kochwa' awira upatna'r e Morwar Ojroner Ch'orti' tama e jab'ob' xe' numi'x, yi tuk'a twa' uche twa' kawojroner ma'chi asatpa tiktik e morwar, yi taka e b'ik'it maxtak, yi e tata'b'irob' ukanse umaxtakob' tama kawojronerach? Lo que uk'ani achenpa era, yaja' ne'n nib'ijnu ke' uk'ani twa' umorojse ub'a e tata'b'irob', e tu'b'irob', twa' uyaju ukanse to umaxtakob' twa' ma'chi anajpa tuno'r lo que es e yaja' ojroner Ch'orti'. Pues ne'n lo que ink'ajti quizás uk'ajpesikob' ke' ub'an ke' jaxirob' war apatnob' tama uyototir e kanwa'r ira, inkojko ke' twa' ujamir jaxirob' uk'ani twa' uk'ajpesob' ke' no'n pak'ab' ajch'ujrero'n tama e yaja' academia ira twa' kache recuperar kawojroner inb'utz. Pak'ab'ob' xe' ajturerob' tama e cada comunidad twa' koche cuando kay tokto ani e yaja' e morojsyaj ira twa'xto achenpa recuperar e ojroner Ch'orti', twa' kawira tuk'a twa' kache twa' ma'chi asatpa kawojroner. Ch'ajb'e'yx entonces, ja'x ira ojroner kak'axe pak'ab'ox tama e k'ax mayn ira, ja'x inte' ojroner twa' e Ojroner Ch'orti', twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tama e chinam Murak. Pues war kak'axe e ojroner ira twa' kawajk'o'x ina'ta tuk'a patna'r xe' war uk'axe e Morwar Ojroner Ch'orti'. Era, pues, ojrono'nix taka inkojt pak'ab' tya' watar tama e morwar tya' Wareruch. Ch'ajb'e'yx, otronte'yx ajk'in kak'otoy takarox taka otronte'yx ojroner.